La question que tout le monde se pose, il a parlé ou il a parlé. Goulou le Gaïd, acḥal akka s-neqqar, mais ula ɣ-d-iqqar grand-chose. Donc goulou le Gaïd wella kac ḥaǧa, kac qeltna. الاستقلال المبارك، Ha? الذي بزغ بزغ، بزغ, ça existe en arabe, بزغ? Amek? الذي بزغ بزغ. بزغ. وعندما شاهدوا، وعندما Bon, bazaɣa, bon, cbabu existe, rah yejmeɛ cwi limité, teɛref. Laɛdu ac mec. ما شاهدوا. Cahadu. Cah ad ddu balak, neɣ cahadu, cahadu, neɣ cahadu, cahadu, cahadu. وعندما شاهدوا، شاهدوا إلى شعبها وإلى وطنها، إلى إلى وطنها. شاهدوا، بزغ، بزغ، شاهدوا إلى وطنها. جملة مفيدة هذه، ها؟ إلى شعبها وإلى وطنها. وطنها. قائمتهم Ah, c'est ça qui m'intéresse. Muqel mliḥ amsakit ugadina, muqel wadak n à gauche, surtout le regard-nni i s-yefka i Gaïd Salah, muqel wadak iban yettwaḥqer meskin. Ayɣer? Parce que même ahna en pleine conférence neɣ je ne sais pas quoi, mais yiwen. C'est l'uniforme s casquette, sarun gar-as ma zit, même si les cabines tfeḍ ḥwayeǧ, amek neqqar tura, ça dépend, les parachutes, voilà. Les cabines, les parachutes, donc c'est des paras u gaɛ. Donc c'est sont sur le terrain. Ur zmiren amsakit ad striḥen cwiya. Listiɛdad, même dagi ufutay. Tameḥqranit, muqel-it mliḥ s wanitni i yeqqersan i yebbin akabay-nni, les parachutes. Et je ne sais pas combien ils pèsent, mais ça pèse rien que uzzinan, tettcufeḍ la avec les casques. Muqel msakin, muqel msakin, muqel. لقد نسي هامت قائمتهم مخ البارزة للشعب الجزائري وجيشه. لقد نسي Kemmel, kemmel, il a rien dit de faux. Kemmel, ça y est, il a rien dit de faux. J'ai cherché ce qui m'intéresse, nekkini c'est le regard n winna amek i t-imuqel. Yefhem meskin yettwaḥqer, mačči kan siwa netta akked l'uniforme amsakit, zeɛma teqqim fauteuil, ya ɛibad Llah. S ukabat ɣef weɛrur-ik, s casque quand même. Quand même cwiya n istiraḥa. Bon, ki nezmer ad k-d-nerr répondre, mais yella yiwen isem-is, cebbi Ṛebbi ad k-d-teǧǧ ara s kedba. Wagi Samir, Samir isem-is, si Icerfan n Tizi n Tlata, taɣiwant Tizi n Tlata, la d-yerra waḍin, hadik d-yerra répondre mliḥ. هادشي اللي كاين. Gaïd Salah, ya mxi ya mxi, a yemma Zzayer. Lɛiṣaba, lɛiṣaba dégage, système dégage. Gaïd Salah ad iruḥ fi lḥwajra, fi Kabylie, fi Imaziɣen. Gaïd Salah ad iruḥ, ula d amek winna, ula d amek fi ṣutna lmexfan. Ttcetten, ttcetten. A Sami. Ttcetten Zzayer. A Sami, ma iruḥ Gaïd Salah, wa d yiwen. Gaïd Salah ad iruḥ. Aber wa d yiwen. Ma teɛdac. Yebdu, qal ih? Lɛiṣaba dégage, wass ayen truḥ, xelli-t mmuten, ay ḥebs. Ilawen tekwen jda. Anwaɛ. Mass kan Ṭabu. Ih. Jday Yusef Bucaci. Abu jday, u qal ki neḥkem beɛd Gaïd Salah, beɛd lɛiṣaba, atta Imaziɣen. Aḥna ci. Aḥna ci dayer. Acḥal ɛendna da les drapeaux, kan acqaren ad nekkes drapeau amaziɣ, ana acḥal, ah. Drapeau, drapeau ad tt-yawi, axaṭer ad sejlen, mucuha muten, hna ḥmaren. Ma semmi. Mucuha muten, zayen uɣeɣ-nni ṣar kan. Jerreb qbel. Ḥmed Ben Bella. Anu nḍer. Aqbum dyan, qult lek ya lǧenna, lǧenna, ma nruḥ nelqaha kif. Wala cacat nnas. Ih, win, Bedoui, acqaren yemmut, Bedoui. Bedoui dégage. Acqaren yemmut. Bedoui dégage, Lamamra dégage. Bendebka dégage. Bouchouareb dégage, Lamamra, Bedoui, Khaled Nezzar dégage. Tebelluḥ, Tebelluḥ, axes ben axes, laqjin winna ad iruḥ. Tebelluḥ. Vive Imaziɣen, ur nettruẓu ur nkennu. Et voilà, Samir, akka ttwalin-t d ameɛdur, neɣ on peut dire, meḥsub, voilà, d lɛebd i yuklalen cwiya n lemɛawna, imi wigad-agi sont pas de place dans la société, tneqq-iten ddewya, ttaɣen 400 alef kan, muqel d acu yerfed deg uqerruy-ines. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. اللي يشارك نعطي له هدية، في داخل كاين استمارة. عمرها ولا راك شطران. تربح العيب في الميدان ويضحكوا عليك الجيران. تربح العيب في الميدان ويغلقوا عليك البيبان. خائن سليمان، خائن سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. أنا حاكم سليمان. حاكم سليمان. اللي يشارك نعطي له خدمة، برلمان ولا في السينما. اللي يشارك نعطي له خدمة، برلمان ولا في السينما. تهلا فيك، تهلا فيا. مية مليون شهرية، les affaires نخلطوها. مية مليون شهرية، les affaires نخلطوها. خائن سليمان، خائن سليمان.